歡迎來到我們生活說族語這個單元。今天我們來學習的是什麼呢？是藍鵲。藍鵲。 那現在讓我們先來看看藍鵲族語的內容。 Qtaan ta trabak qliyang ita Teywan sayang o, mqliyang dha ni trbangan bhgay ka balaw na o, bhgay brah na ni, embanah quwaq na ni, papak na. Suyang bi qtaan. Trabak qliyang o mseupu bi tribu mniq ka trabak qliyang. Tai saw tmrudu ni tmbalung ni qmul pkan qmlahang wawa na ka trabak qliyang o mseupu bi tuhuy mtdayaw balay kana mtlutut dha uri. Ana nirih tama, nirih bubu, nirih buwan, swayi bubu, mtlutut, mslagu dtlutut, mseulah balay mddayaw, malu balay pnegluban dha. Nasi mlatat rudu, musa miying uqun ka dhiya o, ida niqan kingal lutut na mgealu wawa, aji na daun mkan. Trabak qliyang o ana hmut uqun na, hiyi qhuni, qbhni, qowlit, qpatur, kleybang, ana qtahi uri. Mbrih rudu ka tama bubu ni dlutut, madas uqun qmul na pkan wawa ka uqun o, ida gmhuway qdalan na pkan ka glealu wawa kiya uri. Saw nii o, dka saw bi alang ta sbiyaw, musa tmsamat o, mseasu bi supu mkan samat. Njiyax ta qtaan suyang balay trabak qliyang o, aji nnita Teywan hini ka trabak qliyang pusu na han. Ida bi kbkuy mrimal hngkawas brah siida o, nadas gmarang suyang kari seejiq pnaah Hulan. Yasa miyah gmarang suyang kari ita Teywan hini o, ngalan na rngayan tbgan meudus, paah Hulan ni, mrana lala bi ka bukuy do, wada na platat ngangut ni, mrana bi kana kska dxgal Teywan ta hini da. Kiya ni, niqan nanak pusu klgan trabak qliyang ka ita Teywan hini han. Bilaq cih hnigan niya ni, mqliyang kana balaw na ni, embanah quwaq ni, papak. Mqliyang balaw o trbangan bhgay na uri. Saw kiya ka ini na kdka hari. 好了，剛剛的族語內容，當我們看到臺灣藍鵲有著白色胸前、藍色羽毛與白色斑點，紅嘴及紅腳，非常的美麗。 藍鵲是群居性的動物。當藍鵲開始築窩及生蛋、照顧哺餵雛鳥時，牠的親屬也會一起幫忙照顧。 無論是伯父、伯母、舅媽、阿姨、親屬、直系血親等，都會相互的幫助，關係非常的好。 如果牠們飛離鳥巢覓食時，一定會有一隻親屬守護著雛鳥不受攻擊。藍鵲牠是雜食性的，有果實、小鳥、野鼠、 水蛙、蜥蜴，甚至螞蟻。返回窩巢的鳥父母及親屬帶回食物哺餵雛鳥時，必定會分享食物給守護雛鳥的親屬。 這就如同以前部落上山打獵，會一起分享獵物是一樣的。藍鵲非常的漂亮，但我們通常看到的藍鵲卻不一定是台灣的原生種。 約在150年前，荷蘭傳教士帶來幼鳥，因為來台灣傳福音，帶了幾隻幼鳥當寵物，養大之後培養並繁殖了很多， 之後野放，至現在很快的就自然繁殖在我們台灣這塊土地上。然而，台灣的原生種體型較小，全身藍色，紅嘴、紅腳、藍背，也有白色的斑點， 這是牠們不同的地方。剛剛的族語內容，現在我們來學習單字部分的內容。好，我們來看看，trabak qliyang 是藍鵲，trabak qliyang 藍鵲， trabak qliyang 藍鵲。Mqliyang 是藍色的，mqliyang 是藍色的。Trbangan bhgay 是白色的斑點，trbangan bhgay 白色的斑點。 Embanah quwaq ni papak 是紅嘴及紅腳。Embanah quwaq ni papak，紅嘴及紅腳。 Embanah quwaq ni papak. Mseupu bi tribu mniq，群居性。Mseupu bi tribu mniq，群居性。 Mseupu bi tribu mniq，群居性。 Mtlutut 是親戚、親屬。Mtlutut，親戚、親屬。Mtlutut，親戚、親屬。 Malu balay pnegluban，關係非常好。Malu balay pnegluban，關係非常好。 Malu bi pnegluban，關係非常好。 Mslagu dtlutut，直系血親。Mslagu dtlutut，直系血親。 Mslagu dtlutut，直系血親。Nirih tama，伯父。Nirih tama，伯父。 Nirih tama，伯父。Nirih bubu，伯母。Nirih bubu，伯母。 Nirih bubu. Nirih buwan，舅媽。Nirih buwan，舅媽。Nirih buwan，舅媽。 Swayi bubu，阿姨。Swayi bubu，阿姨。Swayi bubu，阿姨。 Mlatat rudu，飛離鳥巢。Mlatat rudu，飛離鳥巢。Mlatat rudu，飛離鳥巢。Gnealu wawa, 守護雛鳥。Gnealu wawa, 守護雛鳥。Gnealu wawa, 守護雛鳥。 Hiyi qhuni, 果實。Hiyi qhuni, 果實。Hiyi qhuni, 果實。 Qbhni, 小鳥。Qbhni, 小鳥。Qbhni, 小鳥。Qowlit, 野鼠，老鼠。 Qowlit, 野鼠，老鼠。Qowlit, 老鼠。Qpatur, 水蛙。 Qpatur, 水蛙。Qpatur, 水蛙。Kleybang, 蜥蜴。Kleybang, 蜥蜴。 Kleybang, 蜥蜴。Qtahi, 螞蟻。Qtahi, 螞蟻。Qtahi, 螞蟻。 Qmul pkan, 哺餵。Qmul pkan, 哺餵。Qmul pkan, 哺餵。 Gmhuway qdalan pkan, 分享食物。Gmhuway qdalan pkan, 分享食物。 Gmhuway qdalan pkan. Ghuway qdalan pkan, 分享食物。Ghuway qdalan pkan, 分享食物。 Ghuway qdalan pkan, 分享食物。 Gmarang suyang kari Holan, 荷蘭傳教士。Gmarang suyang kari Holan, 荷蘭傳教士。Gmarang suyang kari Holan, 荷蘭傳教士。好了，剛剛的單字學習的內容，讓我們再來從頭再來練一遍。 Trabak qliyang, 藍鵲。Trabak qliyang, 藍鵲。Trabak qliyang, 藍鵲。Qliyang 是藍色的，qliyang 是藍色的。Mqliyang 前面的 m 拿掉，qliyang 是藍色， 加上 m，mqliyang 就變成形容動詞。Mqliyang 是藍色的，mqliyang 是藍色的。 Trbangan bhgay, 白色的斑點。Trbangan bhgay, 白色的斑點。Trbangan 是斑點。 Trbangan 是斑點。那斑點是什麼顏色的呢？是白色的，所以 bhgay 是白色，牠有白色的斑點，所以 trbangan bhgay 是白色的斑點。 Trbangan bhgay, 白色斑點。 Embanah quwaq ni papak, 紅嘴及紅腳。Embanah quwaq ni papak, 紅嘴及紅腳。 Embanah 是紅色的，embanah 是紅色的。Embanah 的前面 em 去掉，剩下 banah 是紅。 我們說紅色的紅是 banah，如果 embanah 就是紅色的。Quwaq 是嘴巴，quwaq 是嘴巴。 Papak 是腳，papak 是腳。我們說動物的腳跟人物的腳是不同。 我們人的腳是 qaqay，人的腳是 qaqay，但是動物的，不管是四腳、兩腳都一樣，是 papak。Papak 是動物的腳。 Embanah quwaq ni papak，紅嘴及紅腳。再來，rmudu，築窩。 Rmudu，築窩，在做窩的意思。Rmudu，築窩。如果中綴詞中間的 m 去掉，變 rudu，是窩的意思，加上中綴詞 m，就 rmudu 就是動詞，築窩。Rmudu 就變成動詞，築窩。那築窩還有另外一種說法，mgul 也是築窩， mgul 是築窩，也是築窩。因為通常這是用在築窩的時候，基礎它會用很多的細枝、細木頭枝或竹條做的基礎的窩， 是 mgul，是 mgul，築窩，也是做窩的意思。Mgul，築窩。 Mseupu bi tlibu mniq，群居性。Mseupu bi tlibu mniq，群居性。Mseupu 是一起，大夥兒都一起，所有的鳥都一起 居住的意思。Tlibu 是圍著一個圈圈，住在同一個地方。好比同一棵樹，都一起住在那個樹裡面， 是群居。Mniq 是住，mniq 是住。所以 mseupu bi tlibu mniq 是群居性的，因為動物也是群居性的動物。 Mseupu bi tlibu mniq，群居性。 Mdlutut 是親戚、親屬。Mdlutut 是親戚、親屬。Mdlutut，親戚、親屬。 Malu balay pnegluban，關係非常的好。Malu balay pnegluban，關係非常好。Pnegluban 是關係，彼此的關係，大家的關係，那個關係。 Pnegluban，關係。Malu 是好，malu 是好，後面的 balay 是很好，是真的。 Balay 是真的，所以 malu balay 是真的很好。Malu balay 是真的很好，所以 malu balay pnegluban 是關係非常的好。 Malu balay pnegluban，關係非常好。 Mslagu dlutut，直系血親。Mslagu dlutut，直系血親。 Mslagu 是很直的意思，很直。Mslagu 很直，slagu 是直，mslagu 是很直。 Mslagu dlutut 就是直系血親。Mslagu dlutut，直系血親。Nirih tama，伯父。Nirih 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 bubu 是伯母。 Nirih bubu 是伯母。Bubu 是母親的意思，是媽媽的意思。Tama 是爸爸、父親，tama 是爸爸、父親，所以 nirih tama 是伯父， nirih bubu 是伯母，nirih bubu，伯母。Nirih buwan 是舅媽，nirih buwan 是舅媽。 Nirih buwan，buwan 也是媽媽的意思，但是她是舅媽，所以 nirih buwan 是舅媽。 Swai bubu 是阿姨。Swai bubu 是阿姨。Swai 是妹妹。Swai 是妹妹。 Swai bubu 是媽媽的妹妹，就是阿姨。Swai bubu，阿姨。Swai bubu。Mtlatat rudu，飛離鳥巢。 Mtlatat rudu，飛離鳥巢。Mlatat 是出去或出門，出去。 Mlatat，出去。Rudu 是鳥巢、窩。Mlatat rudu，飛離窩巢。 Mlatat rudu，飛離窩巢。Gnaalu wawa 是守護雛鳥，是照顧著雛鳥的意思，守護著雛鳥。 Gnaalu wawa，守護雛鳥。Gnaalu wawa，守護雛鳥。為什麼要守護雛鳥呢？因為怕雛鳥會被別的大隻的鳥來攻擊，所以一定會有 一隻親屬在守護著雛鳥。所以 gnaalu wawa，守護雛鳥。Hei qhuni，果實，就如同水果、樹果哦，這些果實 叫 hei qhuni，果實。Hei qhuni，果實。Qbhni，小鳥。 Qbhni，小鳥。Qbhni，小鳥。Qowlit，野鼠、老鼠。這是野生的老鼠或一般的老鼠，我們都說 qowlit。Qowlit 是老鼠，也是野鼠。Qowlit，老鼠。 Qpatur，水蛙。我們說青蛙、水蛙都是 qpatur。Qpatur，水蛙。Qpatur，水蛙。 Qpatur，水蛙。Kleibang，蜥蜴。Kleibang，蜥蜴。 Kleibang，蜥蜴。Kleibang，蜥蜴。Qtahi，螞蟻。 Qtahi，螞蟻。Qtahi，qtahi，螞蟻。Qtahi，螞蟻。